Waatoo kaŋ Isa huru Žeriko koyraa ra, a dir'a ra ka bisa. Aru foo ne kaŋ maaɲoo ti Zaše, alkaasi diikey boŋkoynoo no, de mo a goo nda alman. A ceeci nga ma dii boraa kaŋ ti Isa, amma a mana hin alžamaa booboyanoo se, zama boro dunba no. Woo se a zuru ka koy jine ka žigi tuuriɲaa foo boŋ kaŋ maaɲoo ti sikomor, hala nga ma duu ka dii a, zama noodin nda a ga hima ka bisa. Waatoo kaŋ Isa too nongoo din ra, a na nga boŋoo jer, a nee a se: «Zaše, cahã ka zunbu, zama kala ya hoy ni hugoo do hõ.» Zaše zunbu nda cahãyan, de a na Isa kubay nda ɲaali. Kaŋ borey dii woo, i kul ŋuunu-ŋuunu ka nee: «Aru zunubante do a koy goro.» Zaše ga kay, a nee ir Koyoo se: «Nga ne, ay Koyoo, ay ga ag'almanoo jere faa noo miskiiney se. Boro kaŋ ay n'a zanba ka nga hayaa taa, ay ga nga cine taaci yeet'a se.» Isa nee a se: «Hõ, hallasiroo huru hugoo woo ra, zama boraa woo mo manti kala Ibirahima haama. Zama Boraa kaŋ tee Adamize nka kaa ka derantey ceeci k'i hallasi.» Kaŋ borey goo ma haŋajer šenney wey se, Isa tonton ka filla yaasayante foo deed'i se, zama a goo ma man Žerizalem, de i mma hongu kaŋ waatoo din da Irkoy laamaa ga kaa. Woo se a nee: «Boro foo kaŋ ti boro kayante koy ganda mooro foo ra ka koy kokoy fuula zaa jina, woo banda ga nga ma yee kate. Za a mana koy, a ciya nga tamey ra boro 10 se, a n'i noo wura tamma 10. A nee i se: "W'i ka maamala hala ay ga yee kate." Amma nga gandaa borey ga konn'a. I na dontokawyaŋ tunandi dumaa ga i ma koy nee: "Ir si baa aroo din m'ir laama." Waatoo kaŋ a duu kokoytaraa fuula, a yee kate. A nee i ma ciya nga tamey din se kaŋ nga n'i noo nooru, hala nga ma bay hayaa kaŋ i duu a maamalaa ra. Ijinaa kaa, a nee: "Ay koyoo, ni wuragoo kate wura 10 tana." A nee a se: "A boori, tam henna, zama ni laadir hayey kul ikaccaa ra, ay ga ni noo koyra 10 m'i laama." Woo banda ga ihinkantoo kaa, a nee: "Ay koyoo, ni wuragoo kate wura guu." A nee nga mo se: "Ni mo ma koyra guu laama." Woo banda ga affoo kaa, a nee: "Ay koyoo, ni wuragoo ne kaŋ ay n'a daŋ zaara ra k'a jisi. Zama ya nka hunbur ni, boro šenda ti ni, n'ga haya zaa kaŋ man'a jisi, de n'ga haya hegay kaŋ man'a duma." A nee tamoo se: "Ni deene šennoo nd'ay ga ni dii, tam laala. N'ga bay kaŋ boro šenda ti agay, kaŋ ga haya zaa kaŋ ya n'a jisi, ay ga haya hegay kaŋ ay man'a duma. Adiši macin se man'ay nooroo daŋ bankoo ra? Nga ra nd'ay kaa, ay ga duu nga nd'albaha." A nee borey kaŋ goo no se: "Wa wuragoo taa a kone k'a noo boraa se kaŋ kone iwoyaa goo." I nee a se: "Ir koyoo, nga ya goo nda wura 10." A nee: "Ay ga bayrandi war se kaŋ boro kul kaŋ goo nda, i g'a noo koyne. Amma boro kaŋ sii nda, ba woo kaŋ a goo nda ga taandi. Koyne mo, ag'iberey kaŋ mana baa ya ngi laama, wa kate ey k'i wii ay jine."» Kaŋ Isa na fillaa woo deede ka ben, a dira ka koy jine ka žigi Žerizalem. Waatoo kaŋ Isa man Betfaže nda Betani kaŋ goo tondi hondoo jeroo ga, kaŋ se i ga nee Zaytuɲaŋey tondi hondoo, a na taalibi hinka sanba ka nee: «Wa koy koyra-izoo ra kaŋ ga tenje ne ga. Za war too, nga no war ga farka-ize foo gar kaŋ ga hawa, kaŋ boro kul mana bay ka žigi a boŋ. W'a feeri, war ma kat'a. Nda boro na war hãa ka nee: "Macin se war g'a feeri?", war ma nee a se: "Ir Koyoo no ma too a ga."» Dontokey koy, de i na hayey gar sanda takaa kaŋ nda a n'a har i se. I goo ma farka-izoo feeri kaŋ koyey nee i se: «Macin se war ga farka-izoo feeri?» I nee: «Ir Koyoo no ma too a ga.» I kat'a Isa do, i na ngi darbawey fur farka-izoo boŋ ka Isa kaarandi a ga. Kaŋ a goo ma koy, borey ga ngi darbawey daaru fondaa ra. Waatoo kaŋ a man Zaytuɲaŋey tondi hondoo zunbudogoo, taalibey jamaa kul ɲaali, de i na jinde jer ka Irkoy saabu nda kayfey kul kaŋ ngi dii ey. I nee: «Albarka ma huru Kokoyoo ra kaŋ goo kaa ir Koyoo maaɲoo ga. Alaafiya ma bara beenaa ra, darža ma tee beenaa se beene.» Farisiyeŋ fooyaŋ kaŋ goo alžamaa ra nee Isa se: «Alfagaa, šelaŋ ni taalibey se i ma dangay.» Isa zaabi ka nee: «Ay ga war bayrandi kaŋ nda borey wey dangay, tondey no ma kaati.» Waatoo kaŋ Isa goo ma man koyraa, a dii a, a hẽe a ga ka nee: «Nd'a gar ni mo mma baa bay hõ haya kaŋ ti ni alaafiyaa, amma sohõ woo ti haya kaŋ ga tugu ni moɲey se. Zaariyaŋ ga kaa ni ga kaŋ ni iberey ga žigidoo daŋ ni cetaa ga kaŋ ga ni kuubi. I ga ni daabu ka ni šiita nongu kul here. I ga ni say, ni nda ni izey kaŋ game ni goo. I si tondi foo naŋ affoo boŋ, zama mana waatoo bay kaŋ Irkoy kaa ni do ka ni faaba.» Isa huru Irkoy hugu beeroo ra, de a sintin ka maamalakey gaaray k'i kaa taray. A nee i se: «A hantumandi Citaaboo ra ka nee: "Ay hugoo ga tee hugu kaŋ ra Irkoy ga ŋaarayandi." Amma war wey, war n'a tee zay lanbadoo.» Zaari kul a goo Irkoy hugu beeroo ra, a ga cawandi. Sargari juwalkey jineborey nda Citaaboo baykey nda gandaa jineborey ga ceeci ngi m'a halaci. Amma i si bay taka kaŋ no ngi m'a tee, zama jamaa kul goo ma lakkal daŋ ka haŋajer a se.